ทงตัวได้เลือดน่ะเมื่อวานนี้ 2 ล้าน 2 ทงละ 100 กว่าเหรียญ พี่น้อง ทงหนึ่งหั้นนะ เพิ่นว่าเข้าอีกจักทง คิดว่าจั่งสิสมบูรณ์หั้นนะ อยากให้ใส่ห้าทงรวมๆแล้ว อีกสี่ติเนาะ โดย เพราะว่าแต่วานนี้ก็เงินถือมาก็ยังเกือบบ่พอเพิ่นหั้นนะ ยังได้ไปยืมเงินพี่น้องทางอัน ทางพ่อ เมียนี่ก็ยังบ่แฮงนะ ทางพ่อเพิ่นก็ซอยมา เพิ่นก็เบิดคือกัน เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็อยู่โรงหมอนั่นก็เกือบ 2 ล้าน เกือบ 3 ล้าน แม่นแล้ว มันหลาย ทางค่ารถค่าหยังเพิ่นก็ยังเบิดคือกัน ค่ารถก็ยังบ่ได้จ่ายบ่จักวัน ยัง เพิ่นสิ ถ้าว่าน้องในเมืองมื้อนี้ว่าสิไปเคลียร์กับหัวหน้าเพิ่น ว่าอยากเบิกเงินให้เพิ่นก่อนนะ บ่ได้เมือเลย น้องเฮ็ดเวียก แต่ว่าน้องบ่ได้เมือครับ ก็เว้าเพิ่นเข้าไปเคลียร์ก็บ่ได้ หมอเพิ่นก็ว่าบ่ได้ หมอเพิ่นว่าให้เมือบ่ โดย ที่จริงตอนเช้าอะ ด็อกเตอร์ใหญ่เพิ่นมานะ เพิ่นมา เพิ่นให้ไปเอา ใบออกของหมอ สั่งยามาแล้ว ก็ให้มาซื้อยากินอยู่บ้าน ไปยื่นแล้ว ยื่นแล้วเอามาให้เพิ่น เพิ่นก็มาเปลี่ยน ว่าอยากให้อยู่ก่อน ถามเพิ่นแต่วานนี่เพิ่นก็ว่าเมือได้มื้ออื่น แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ให้เมือ เมื่อวานนี้ เพิ่นอยากให้ค้าง ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน อ้าว ก่อนอื่นไปได้ทีมงาน สบายดี สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานก็เดินทางมาฮับน้องกระตุกกระติกเนาะ แม่น แปลว่าเพิ่นโทรมาให้ไปฮับ มาฮับพี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องได้มาฮับเพิ่น เว้าพื้นเข้าเลือดเข้าหยัง ที่บ่าวเวียงเว้าก็หารือกันก่อนเนาะ เพราะว่าเฮายังบ่ได้เจอตัวเพิ่นเนาะ โดย บ่าวเวียง แม่น ทางบ่าวจอยก็มานำพี่น้องนี่ มาเฮ็ดให้เต็มที่ อีหยังก็ตามพี่น้องเอ้ยเนาะ มันจำเป็นนะเด้ คือถ้าทีมงานเฮาบ่มาฮับนี่ จักสิหารถอยู่ไส เพิ่นว่า เพิ่นก็สุดความคิดนะนะ เพิ่นขับรถไถลงมาสวรรค์นี่ ตำรวจสิจับซ้ำเนาะ โอ้ เพิ่นบ่ได้ให้เอาลงเด้เดี๋ยวนี้ บ่ได้ลงเด้ บ่คือแต่กี้เด้ แต่กี้ไปได้เบิด ขอแค่ว่าเจ้าขับไปได้ แม่น เดี๋ยวนี้มันเกะกะ มันรถหลายแล้ว คุมื้อนี้มันรถหลายแล้ว มันเกะกะหมู่เนาะ แม่น รถไถเพื่อจะห้วยย่างเด้ เอ้า มื้อนี้ก็มา มื้อนี้ก็สิฮับเพิ่นกลับเลย เพราะว่าเพิ่นเว้าว่าให้ไปกลับ ให้ออกแล้ว เบิ่ง ข้อยสิพังมือเคียงก่อนเด้อ เอาเดี๋ยว น้องแต่เว้าหั่นนะ เพิ่นว่า ท่านหมอเพิ่นให้กลับแล้วว่ะ เอ้า คำเฮาบ่มีเงิน แต่คำแม่ ยังดีได้ ยังมีซุมบ่าวแล่น ให้แล่นไปเอาแล่นหยัง แม่นบ่มีซุมบ่าวนะ จักเพิ่นสิหาไปแล้ว เด้ แล้วก็คือเห็นความดีของทีมงานเฮาอยู่เอื้อยแล้วเนาะ แล้วก็ เว้าง่ายๆซะ เฮาเฮ็ดเอาความดี บ่าวเวียงเอ้ย ถึงว่าบ่ได้หยัง เพราะว่า ตอบแทนกะ เฮาอยู่ไปกะ สมมุติว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง เฮาบ่ได้เข้าเลือดนี่ก็คือว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง อยู่ซื่อ แม่นแล้ว ก็ต้องได้กลับ ถ้าเฮา เข้าเลือดนี่ จั่งได้นอน อันนี้บัดนี้แหละ เงินคำนี่แหละ มันบ่มีก็เลย เพิ่นสิกลับก็คือว่าพาฮับเพิ่นเมือเบิดเท่านั้น ไป ลงเลยไปได ไป เดี๋ยวข้อยสิลงก่อนเด้อ ลงก่อน เปิดรถให้แหน่ ไป เฮา หมุน เปิดบ่ได้เป็นเด้นี่ หมุน เอา หมุนเอา หมุนได้ได เปิดบ่เป็นเด้เนาะ บ่าวจอย เบิ่งข้อยสิไป หมู่ อัดเฮาไว้แล้วบัดมาลงปะเฮา ข้อยสิไปเปิดทางนั้นเด้อ นี่แหละแคปเนาะ มันต้องมีผู้เปิดให้ ถ้าหมู่ไปปิดไว้นี่ บ่ได้ ลงบ่ได้จุ่มข่อย ถ้าบ่าวจอย ลองหมุนมึงได้เฮ้ย เอาหมุนดู บ่ได้ บ่เอาไปดอก มันขึ้นนะหมุน โอ้ย ต้องให้เปิดให้ประธาน ประธานพวกนี้ โอ้ เฮ็ดจั่งใด๋จ้ะ ฮะ บ่าวจอยใช้ล็อกได้หรือ ล็อกได้คือกันบ่ จะรถข่อย เอากุญแจไปแล้วบ่เลย เบิ่งกุญแจอยู่ เอาไปแล้ว ว่าสิได้งัดรถ บ่ล็อกเนาะ ไว้ให้เรามาล็อกเนาะ นี่ เจ็ดปีเลยที่ไผบ่ฮัก ขึ้นในสมาร์ทแคปนี่เด้อเฮ้ย เนาะ ต้องเป็นหยัง ใช่ละ โอ้ อีกรถก่อน เฮ้ย เพิ่นมาโฮงหมอได้นี่ก็ได้ เพิ่นบ่สบาย เอ้า ฮับเพิ่นกลับเลยเด้อมื้อนี้ บ่าวเวียง ใช่บ่บอสน่ะ ยังบ่ ย่างเข้าในพุ้น อยู่พุ้นเหรอวะจ๊ะ ตึกพักฟื้นพุ้น ตึกแดงพุ้นวะจ๊ะ ตึกพักฟื้นมา มันตึกแดงพุ้นวะจ๊ะ ตุ๊ ใจเย็น ตึกแดงพุ้นเด้ เฮ้ย อยู่นี่ก่อนวะ เบิ่งบ่าวเลยเจนถือ นี่พี่น้อง เห็นแล้ว ไปได้ ดีขึ้นอยู่บ่ กะเพิ่นว่าบ่อยากให้เมือแล้ว เพิ่นว่าบ่ทันอยากให้เมือ โดย เพิ่นว่าอยากใส่เลือดอีก ใส่ทงวานนี่ฮะ ใส่ไปทงหนึ่ง ทีแรกว่าใส่ทงหนึ่งก็ได้ แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรเลย เพิ่นก็แบบตรวจอะไรก็บ่ได้บอกรายละเอียดหยังเลยนะ เออ ฮู้แต่ว่าตรวจมันยังซื่อเลย เพิ่นสั่งอันนี้ก็ได้เฮ็ดตามเพิ่นเท่านั้นแหละ ทั้งอันพ่อกับแม่เจ้าเพิ่นเมือแล้วบ่ เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นยากหลานอยู่เฮือน แม่นแล้วเนาะ ผู้น้อยๆแล้วเนาะ โดย บ่ได้โทรจอบบ่คืนนี่ โทรอยู่ แต่มื้อนี้บ่ทันโทร ลาวบ่ได้ไห้ติเนาะ บ่ เพิ่นบ่ได้ไห้ ใครแน่อยู่ ลาวคนใหญ่อยู่ใด ลาว โดย คน มื่นตาละหันไว้เด้ ลูกจ้ะ เพราะว่าแม่เพิ่นก็อยากเมือ แล้วเพิ่นนำไปนอนลูกเพิ่น เฮ็ดจั่งใด๋ หมอเพิ่นก็เว้าเนี่ย เพิ่นก็ว่าคือเก่า เพิ่นบ่ให้เมือเพิ่นนะ ก็นั่นแหละ ก็บ่ให้เมือบ่เพิ่นนะ โดย ถ้าว่าเบิ่งเพิ่น แม่เพิ่นก็แข็งแรงอยู่ เพิ่นก็บ่ได้มีหยังแบบ ก็สิผิดปกติหยัง เพิ่นกินข้าวกินน้ำได้ แบบ ทงเท่าใด๋เลือดน่ะเมื่อวานนี้ 2 ล้าน 2 ทงละ 100 กว่าเหรียญ พี่น้อง ทงหนึ่งหั้นนะ เพิ่นว่าเข้าอีกจักทง คิดว่าจั่งสิสมบูรณ์หั้นนะ อยากให้ใส่ห้าทงรวมๆแล้ว อีกสี่ติเนาะ โดย เพราะว่าแต่วานนี้ก็เงินถือมาก็ยังเกือบบ่พอเพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็ยังได้ไปยืมเงินพี่น้องทางอัน ทางพ่อ เมียนี่ก็ยังบ่แฮงเลย ทางพ่อเพิ่นก็ซอยมา เพิ่นก็เบิดคือกัน เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็อยู่โรงหมอนี่ก็เกือบ 2 ล้าน เกือบ 3 ล้าน แม่นแล้ว มันหลาย ทางค่ารถค่าหยังเพิ่นก็ยังเบิดคือกัน ค่ารถก็ยังบ่ได้จ่ายบ่จักวัน ยัง เพิ่นสิ ถ้าว่าน้องในเมืองมื้อนี้ว่าสิไปเคลียร์กับหัวหน้าเพิ่น ว่าอยากเบิกเงินให้เพิ่นก่อนนะ บ่ได้เมือเลย ของน้องเฮ็ดเวียก แต่ว่าน้องบ่ได้เมือครับ ก็เว้าเพิ่นเข้าไปเคลียร์ บ่ได้ หมอเพิ่นก็ว่าบ่ได้ หมอเพิ่นว่าให้เมือบ่ โดย ที่จริงตอนเช้าอะ ด็อกเตอร์ใหญ่เพิ่นมาน่ะนะ เพิ่นมา เพิ่นให้ไปเอา ใบออกของ หมอ สั่งยามาแล้ว ว่าให้มาซื้อยากินอยู่บ้าน ไปยื่นแล้ว ยื่นแล้วเอามาให้เพิ่น เพิ่นก็มาเปลี่ยน ว่าอยากให้อยู่ก่อน ถามเพิ่นแต่วานนี้ เพิ่นก็ว่าเมือได้มื้ออื่น แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ให้เมือ เมื่อวานนี้ เพิ่นอยากให้พักอาการมื้อหนึ่ง ก็ง่ายๆ เดี๋ยวมันชุดความคึดนำบ่มีเงินเนาะน้องเนาะ โดย ตัวนี้แหละมันหนักแฮง คันสมมุติว่าเฮามีเท่าใด เฮาก็เข้าเท่านั้น เทื่อละมื้อละอันนั้น แต่ว่าหนึ่งคืออยากเมือนำลูกแน่ โดย เนาะ ถ้าเจ้าหั้นนะ สองก็คือ มานำ อันนั้นเนาะ คือเมียก็ว่าเจ้า เจ้าเบิ่งนะว่าลาวหันกว่าวานนี้หลายบ่ โดย เพราะว่าเพิ่นมาวานนี้มันก็กินข้าวกินน้ำปกติเลยนะ ตื่นมานี่ก็ธรรมดาบ่ โดย เพิ่นก็บ่ได้เป็นวินเป็นหยัง เพิ่นก็ลุกนั่งลุกหยังได้ปกติ ไผอยู่นำลาวเดี๋ยวนี้ บ่มีไผ แพทย์บ่ให้เข้า ฮะ ตอนเช้าๆนะเพิ่นให้เข้าได้อยู่แล้ว เพิ่นเข้ามาตรวจนะ เพิ่นให้ออกมา ผู้คนบ่ได้มีไผอยู่หั่นนะ แบบญาติคนเจ็บนะ เออ ให้ออกมาอยู่นอกเบิด แสดงว่าเพิ่นเป็นสถานที่ปลอดโรคติเนาะ โดย ว่าเพิ่นมีเวลาให้เยี่ยม แม่นแล้ว มีแต่ว่าท่าเบิ่งก่อนเนาะ โดย เท่านั้น เคลียร์บ่ได้ ได้ยินนั่นอยู่ดอก ทางจุมอ้ายนะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่ามันแจ้งแล้ว ทางบ่าวเวียงว่ามีเพิ่นอยากฝากเงินมาอยู่ แต่ว่ามันก็ค่ำแล้ว แล้วมันน่าจะเป็นมื้ออื่นหั้นนะ โดย เพิ่นว่าซุมน้องอยากออกก็ออก แต่ว่าเพิ่นบ่อนุมัติก็บ่จักแนวเฮ็ดแล้วบัดนี้เนาะ โดย เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ออก แล้วเพิ่นว่าแนวเพิ่นก็บ่ให้ออกคือเก่า ทั้งบ้านได้โอเคอยู่บ่ แบบอันกับหลานเพิ่นก็เบิ่งได้อยู่ดอกเนาะ โดย เพิ่นเบิ่งได้อยู่ ทางนั้นนะ ขอเพียงแต่ทางนี้ว่ามีเงินปัวต่อ โดย แม่นบ่ แม่น เพราะว่าทางเด็กน้อยเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาหยัง เพิ่นก็บ่ได้ให้ในห้อง โอ้ บ่ย่านดอก แม่เจ้าลาวเลี้ยงลูกมาเท่าใดคนเนาะ โดย ลาวก็มีวิธีของลาวแหละ คันเบิ่งแยง ทางอันน้องแต๋กะเอื้อย พี่ ป้าเจ้าลาวก็เป็นห่วงน้องเพิ่นนี่นะ เอารูปหลานรูปหยังไปโพสต์ ลาวดีใจนะ โดย ลาวได้ลูก โทรมา ลาวโทรมาอันจอบอยู่เนาะ โดย ลาวก็โทรติดต่อซุมข้อยอยู่ตลอด ย่านแต่ข้อยบ่มาเบิ่งนำ เออ แต่ข้อยน่ะเบิ่งได้ คันผู้ใหญ่เพิ่นนะ ซอยมาก็เบิ่งได้อยู่ แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ซอยก็แม่นไปรับไปส่งได้นะ ถ้าข้อยนะ โดย โดย ส่ำเหื่อส่ำแฮง ถ้าข้อย โดย ว่าซั่นซะ ใครกว่าสิเสีย คันไปเสียค่ารถพร้อมแฮง แฮงหนักแล้วเนาะ โดย หนักหนาได้ วานนี่เทื่อได้ยินว่า 7 แสนปลาย ค่ารถอันโรงหมอน่ะบ่ แม่น ถือว่าโอเคได้ส่ำนั้นนะ รวมทั้งค่าคลอดค่าหยังก็ล้าน 5 ล้าน 6 นะ เออ เพราะว่า ถือว่าก็ว่าหลายเติบ ก็บ่หลายปานใดแหละ ส่ำนั้นข้อยว่า เฮ้อ จักสิเอาไปได้ต่อเนาะ เจ้าน่ะที่ว่าเจ้าไปเฮ็ดงานน่ะ เจ้าก็บ่ได้เป็นพนักงานประจำเพิ่นบ่ โดย เพราะว่าน้องก็ไปแบบบางเทื่อซี้นะ ไปเฮ็ดรายวันบ่ แม่นๆ แบบเป็นเฮ็ดงานเหมาซะ แบบเฮ็ดหลายก็ได้หลาย แบบนี้นะ ไปเสริมเพิ่นเนาะ แม่น บ่แม่นพนักงานประจำ คันเป็นพนักงานประจำนี่ มันสิมีสิทธิ์แบบว่าเฮาเบิกเฮาหยังก็สิง่ายกว่า โดย หั้นนะ อันนี้ เพิ่นก็น่าสิให้เบิก ถ้าว่าเมือเบิก แบบน้องเมือเองหั้นนะ แต่ผู้อื่นเพิ่นก็บ่ให้เบิกแทนนี่นะ เว้าง่ายต้องดีบ่ดีต้องได้แปะโป้อิหยัง โดย เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากเชื่ออิหยังคือกัน คันน้องเมือเองก็น่าสิได้อยู่ แผนการคันว่าท่านหมอเพิ่นให้กลับมื้อนี้ แล้วสิเมือเบิกเงินเบิกคำแหน่บ่ โดย พอได้มาดูแลลูกเมียแบบนี้เนาะ โดย ก็ได้ซื้อยงซื้อยาให้เจ้ากินนะ โดย มีน้ำมีในกินอยู่บ่ โดย ก็น้ำก็ได้ซื้อคู่มื้อแหละ พอได้อันนั้น เอิ้นว่าเนาะ โดย เพราะว่าร้านค้า พูดแล้ว พาพูดแล้วเนาะ โดย เพราะว่าน้องก็ไปซื้อน้ำที่หยังกินอยู่ จักเฮ็ดได้แล้ว เพิ่นบ่ให้กลับ อันนี้ก็ได้ เออ มีจักแพ็คน้ำ บ่ได้ซื้อเป็นแพ็คนะ ซื้อ เป็นขวด ขวด ใหญ่ ไปเอาไป ออกไปเอาน้ำ อ้ายซื้อให้จัก 2 แพ็คไป หิ้วเอาพอได้ ย่านได้อยู่ดนนะ ร้านค้าอยู่ทางพุ้นหรือเปล่า คันนั้นก็บ่ซื้อหลายนะ เพราะว่าซื้อก็แบบเพิ่นบ่ให้เอาเข้าไว้ใน เออ ปะไว้น้อง แต่แบบว่าสายสากปะไว้บ้านนี่ก็ยังบ่เห็น เออ ย่านมันเสีย โดย เพราะว่าน้องก็ยังบ่ได้สากมันแบตเลย เอามานำบ้านนี่ปะไว้ก็มี ตาย มีแต่ว่าฟังเบิ่งก่อน ลางเทื่อเพิ่นให้ออกให้หยังก็มีเนาะ โดย แต่ว่านี่ก็สายสากเลยครับ เพิ่น เสีย เสียละ เสียแล้ว น้องครับ บ่ได้สากมันแบตเลย สิติดต่อทางเพื่อนก็ติดต่อบ่ได้ เออ เน็ตก็เบิดบ่ โดย เน็ตก็เพิ่นน้องเพิ่นสิส่งมาให้ แต่ว่าแบตมันเบิดก่อน เพราะว่าซื้อไอ้ปะไว้อยู่เพื่อนลืมเอามานำ เออ มาหาสายสากบ่เห็นบ้าน เว้าง่ายๆ จ้ะ เว้าอ้ายน้องเจ้าแล้ว เขาก็เพราะส่ำนั้น รถรางพาหนะก็บ่มี พอจะได้ขี่มาจอบน้องกับนุ่งกันเนาะ โดย ก็คือว่า มันยาก ไผ เพิ่นก็คาเวียกเพิ่น ไผก็มันยากเวียก แล้วก็ยากการไปการมา โดย บ่ติกันได้ตัวนั้นก็ได้ โดย มันยามมันจำเป็นนะเนาะ โดย ทางพ่อเฒ่าเจ้าไปยืมเงินบ่วานี่ โดย ยืมเงินหลานเพิ่น ยืมเงินหลาน โดย ได้เท่าใดน่ะ ได้มาละ 4,400,000 ปลายประมาณนี้แหละ พอดีมาป้อมเขาเลือดเลย โดย เพราะว่าน้องก็เบาแสนมามอบบ้านนี่ก็ 1,600,000 กันไปแล่นหั้นแล่นนี่เหลืออยู่ 1,300,000 ได้มัดจำเพิ่นไว้นี่เด้ เพิ่นให้มัดจำไว้ก่อน ถามว่ายืมเงินได้แล้วจังไปสิมาใช้ให้ เออ มัดจำไว้ 1,300,000 พอดีเพิ่นมีพ่อเฒ่าเพิ่นโทรบอกว่าได้เงินแล้ว เพิ่นก็จังเอาเลือดมาใส่ให้ ตาด แต่พี่น้องเนาะ พ่อแล้วก็ทำดีที่สุดได้ แล้วก็หาแล่นยืมเงินยืมคำ จักสิเอาในใสใช้เขาหั้นก็ได้ มันหากจำเป็นเนาะ แม่น มันบ่คือกับโรงหมอเมืองที่ว่าเฮาไปบ้านนี่ โรงหมอนั่นถ้าว่าบ่มีเงินแล้วจ่ายตามหลังก็ได้ แบบนี้ถ้าว่าสิเฮ็ดให้บ่มี เพิ่นก็ต้องแบบให้จ่ายเงินเพิ่นก่อนโลด มันว่าง่ายๆ เนาะ มันในเมืองกับอันนั้นมันต่างกัน แม่น กับอีกอย่างทางเมียเจ้าลาวผัดบ่ทันขึ้นสำมะโนครัวเนาะ แม่น มัน ก็ยาก บ่นั้นก็แล่น เฮ็ดอิหยังก็ยากคือกัน เออ นี่แหละพี่น้องเนาะ เบาอีหลี อีตนแต่เด็กน้อยแหละ อีตนแต่เด็กน้อย เบาอีหลีนะ อยากเมือแต่คืนนี่เพิ่นก็คิดฮอดลูกเพิ่น หมอเพิ่นก็ว่าบ่ให้เมือคือ กัน บ่คิด บ่เป็นหยังดอกลูกนะ ลาวอยู่ ลาวกินนมเสริมก็ได้ วันนี้ข้อยซื้อนมให้กล่องหนึ่ง จำสิกินแล้วนะ หั้นก็ได้ บ่ เด็กน้อยแต่ละคนน่ะ เวลาเขาเกิดใหม่ เขาก็กินนมเสริมคือกัน บ่ใช่ โดย แต่ว่าถ้าแม่แข็งแรงจนนั่นแล้วก็ให้ดูดนมบัดนี้นะ โดย ไปนั่นดอก เขาบ่กินเลยดอกนมเสริมอะ เช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นมาตรวจแล้วเพิ่นสิให้กลับ ตรวจแล้วอีหยังก็สมบูรณ์แล้ว ก็เป็นได้ให้ไปเลือกไปสรุป แต่มื้อเช้านี่ก็ใส่ไปแล้วผมหนึ่งสลึง เคยว่ามันหลายคนเว้าเนาะ หมอก็ได้นะ เออ ผู้หนึ่งว่าดีแล้ว ผู้หนึ่งว่าบ่ดีหั้นนะ แม่น เจ้าคิดว่าคันเอาเมือแบบย่างไฟอย่างกินน้ำร้อนนอนไฟนี่ น่าจะดีขึ้นเนาะ เมียเจ้าเนาะ เพราะว่าลาวหันอยู่ โดย นั่นแหละน้องจังว่าเบิ่งอาการเพิ่นก็คือว่าบ่ได้ว่าสิอ่อนแอหยังเนาะ แบบเพิ่นก็แข็งแรงปกติอยู่ เพราะว่าทางบ้านเพิ่นเตรียมฟืนเตรียมหยังไว้ถ่าไว้แล้วนะ ก็บ่คิดว่าสิได้กลับแต่วานนี้ เพราะว่าถามเพิ่นแล้วว่าใส่เลือดเบิดแล้วได้กลับได้บ่ ได้ วานนี้นะ คือข่อยตกลงกันว่าบ่อยากให้กลับวานนี้ คันอันนั้นน่ะ บ่อยากมาหาบ้านนี้ เพราะย่านเบิดมื้อล่ะ เป็นย่านเป็นซั่นๆ จังซี้นะ มันเป็นเลือดใหม่เด้ โดย เพราะว่าคนในบ้านข่อยก็เวลาเข้าเลือดแล้วเนาะ เป็นคราวเดียว เป็นร้อนเป็นหนาวนะ โดย แต่ว่ามันผ่านมาแล้วคืนหนึ่งแบบนี้ก็ข่อยว่าโอเคอยู่ โดย แต่ว่าก็ฟังแพทย์ฟังหมอฟังการปรึกษาเบิ่งก่อน โดย เพราะว่าทางบ่าวเวียงว่ามื้ออื่นเพิ่นสิฝากเงินมาให้เข้าเลือด แต่ว่าสิ เพิ่นอยากให้ใส่สี่ห้าถุง เพราะว่าน้องมาไล่มาเฉพาะว่าสี่ถุงนะ มันสองถุงมันก็ยัง 4,400,000 สมมุติว่าบ่ได้อันนั้นก็ยังใส่อีก ยังจักอัน ถุงหนึ่งก็โอเคแล้วนะเนาะ โดย เติมเลือดนะ เพราะว่า เพราะว่าแบบตอนแรกๆ เพิ่นก็บ่ใส่ให้อันนี้เด้ ตอนแรกเพิ่นบ่ใส่ ถ้าใส่แต่ตอนอัน บ่แลงบ่เพิ่นใส่ โดย ก็ 3 โมง 4 โมงก็ใส่ได้ แต่วิทย์หันไปเพิ่นบ่ใส่ จะเป็นจั่งใดเนาะ แนวนั้น บ่ฮู้คือกัน มีเพิ่นว่าตอนค่ำเพิ่นบ่ใส่เลือด โอ้ โตๆ เว้า ได้ยินน้องแต่ลาวโทรหา ลาวว่า อันเพิ่นว่ากลับได้แล้วเพิ่นว่านะ โดย เจ้าเว้านำป้าบ่มื้อเช้านี่ หรือน้องตุ๊กบ่เว้า น้องตุ๊กเพิ่นเว้า เพราะว่าน้องยัง เพิ่นให้ออกไปนอกเด้ โทรศัพท์ป้าอยู่นั่น เออ ได้ยินว่าน้องแต่ว่าไปรับเอาเพิ่นแหน่เด้อ เพิ่นสิออกแล้ว เพิ่นให้ออกแล้วนะ ถ้าข่อยก็มา ตอนนั้นยังไปยื่นใบเอกสารนั้นรับยาครับ แล้วบัดมาบัดนี้เพิ่นว่าให้ใส่อีกก่อน โดย มันยากๆ บ่ใส่แนวใด เฮาเป็นคนบ่มีเนาะ มันก็ โดย เฮาก็ต้องปัวตามเวรตามกรรม ตามยถากรรม ตามเฮ็ดตามได้ตามมีหั้นแหล้ว ว่าซั่นซะ เพราะว่าผู้ที่มาพร้อมกันน่ะ เมือแล้วบ่ ก็ยังบ่ได้เมือเบิด ผู้ละสี่ห้าล้าน ผู้ที่ว่าแบบมาโรงหมอพร้อมกัน เป็นผู้พาเมียมาคลอดลูก เพิ่นหา เออ บ่แล้ว ข่อยบ่ได้เกี่ยว ข่อยบ่ได้เกี่ยว สงสัยเพิ่นสิให้ออกแล้วบ่จ๊ะ ทีเดียว เนี่ย เพิ่นอยากได้ลายเซ็น เอ้า พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวลีสิขอจบส่ำนี้ล่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทีเดียว เพิ่นยังบ่ให้ออกเทื่อเด้อ พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิม พี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง